Thơm đe. Thì ní nọ, số tặc cháo số mải số êm phi nong ơi. Cái đó phải cờ phan hâm mộ ý chỉ Nhung Hoàng cứ Tuần Giáo, Mông Quái, Chiếng Đồng phi nong ơi. Cái đó nông mi trái sửa đại châu có mô mà in giao lưu văn hóa văn nghệ. Xin lỗi, ăn lơ bất chọc chở po mẹ ải êm, bất chọc chở bàn phương đó cờ coi nên thông cảm và xuống khỏi. Đó tăng bái khắp tay lắm phi nong ơi. Ăn lơ chọc chở đó cờ coi hiến khoáng đấy ủng hộ chia sẻ phương xuống khỏi mi vốn khắp lại bái nữa phi nong nữa, khay ý Nhung muốn chia thể hiện sa trái sửa chắc cái bàn nếu là lợn toàn khoáng nữa phi nong nữa. Sao nữa phi nong nữa, mà chỉ mà khắp phải đài nhưng lưm sẻ mới chắc cái bàn cái nữa. Bốc cái hướng đó lưm sẻ mà sư tê phải khắp chào, chữ mươi chào. Chữ mươi vẫn cứ những chữ ơi, khay báo để ơi cái chắc chữ ơi sướng lắm. Sao nữa phi nong, ải êm cuốn thảo hao hợp mùa mà khắp rau khắp máu khắp cáu khắp lau đó là nó sư khắp sau đó cũng không tỏ bé là bất chữ bất năm này thảo là lưm sẻ phi nong cái chữ đó. Không biết thành niên này. Ha, ô, cho những mi tô ruang lơ keng ruang lơ mà để ai sơi nô. Tô sương tắm đi dàn bắt chọp trời đúng mắt á, tô sương sung dàn bắt chọp trời po mẹ cún thầu cơn đế hạp y táo tàu chăn. Và dàm nong tăng hay mắt tăng tham ít thứ lai ruang cơn mà đế kiểu kín nơi giá lo đương hên. Ôi, muôn đỏ kiểu chúa ơi, đuông đất ta đầy pi ơi nó. Khăn cả xa rong hán mà tàn đặc quá mứng na ai sơi, khăn tế bản đập po mẹ mắt cha đặc quá mứng na. Mỏ nó không nó có khăn hàng nong của những nó tàu ít thơm khắp ấy. Hăm bà ai ơi, hương ủ đeo mứng chăng hương lắc cơn đế hương mát đi ao. Đôi hương mỹ bản cơn đế há mứng cơ pan dài hử. Đà nhung nhính họk ép trời mứng ấy ai ơi, hăm bà nong tê hao chít chép sớ sảy. Ao ai hăm bà mát đà đưn sứa tù ốc cơn đế khan pin đàn phú hô đắc bắn du tăng cầm. Đài châu điếng đó hăm bà nhính đế chứ mà có thổi. Đó dễ bà hẳn mát lao lưm xia thật cơn đế là nhính à ruông mát trời điều nhính ơ. Xin tê hà đà đó ai à, phở chỉ đắc bắn đó trời năm quam làng. Phở chu pá tản đó tô bao đầy đơn khót phá đương sương đầy đế chu ai đế nô. Tin mưa háo có nhắn pin tâm sung bóp piang can đẩy. Quá ai sư hám ba đẩy hin ai mưng đẩy. Bảy pong ê thứ đài đuang tệ ná nô. Hăm ba mi lai khổ nong bắt tó quái ai cu đảy po mẹ đảy đang in pom chít chét chỉ nhính chít đảy hà đà nhính à ruang mạc ít thường nhính à. Bố chỉ sang đâu về bái bàn nghề cứ đã ư nong khắp kì. Đó há hù đó há đưn ta sứa đều đi bùn pắn ai đi. Ôi mà nì ai mưng đủ cứ hán mà giảm uẩn phía tang phương sai mưng trắng tàu nhang ai tang phái mương khiêng má hin qua ai nô. Hăm ba ai pay săng ưn mương lôm bản ai có pay tán tỉnh su ban đủ thứ nó nghe đó con à ai ơ. Xin tê đó là đó ai à, bùn pắn ai đồ. Hê ba bê hê ma thong po nhính Nhung Chiang Đông, Tuần Giáo ai ba hin qua pi trắng để táo tàu đã dam nong kín chú đinh quái ni na là những đuống ma hoa trời những ơ. Sới sới môn đó kiểu ꞌchua đuống ꞌlượt ta đảy ải a ꞌnớ. Khảu bản đa ải ꞌcọ ꞌmí ꞌviạk săng ꞌhứ é đê ải ơi, ꞌnọng ꞌcọ ꞌtứ chaư thả, ꞌeng ải tham khảu ꞌtẹ ꞌô, ꞌmá ải ꞌcọ chắng sáo đảy đa ꞌquám căn ꞌquám ꞌmuôn ꞌmá tham ꞌtẹ lo ải ơi. Sính ꞌtẹ đa lo ải a, bun ꞌpắn ải đô. ꞌMự té kỉ ải báu đảy thứ ꞌquám tham ꞌhính lo ải ơi, ꞌmá bản ꞌnọng ꞌcọ ꞌhế đu khan tóp ꞌquám ꞌnọ đu. Sính ꞌtẹ ꞌô, sia ꞌtọn ꞌnọng ꞌhặc đa báu ꞌhụ đảy sứp tam ꞌquám ꞌmướng ꞌnặn ꞌnớ. Hăm bá ải ơi, ꞌchí ꞌtố ꞌtáng ꞌmá ꞌmứa ꞌdệt kin ꞌchu ꞌluống khong tẻng ꞌnị ꞌna, ꞌviạk tản tỉnh ꞌdệt bản đới sống khong ꞌTáy ꞌháu ꞌhịn ꞌquá ải bản a. ꞌHê ꞌva ꞌcọ ꞌmá ꞌmeng pú ung têng ꞌlớng phả ꞌnặm ꞌháu ꞌna ꞌí Nhung ơi, sắm tứm hảư ꞌdệt ꞌchưa hảư ép pú ung ꞌhí ải ꞌva sí ꞌquá hua chaư ꞌhính ơ. Sính ꞌtẹ đo kiêu đo kin a, bun ꞌpắn ải đô. ꞌÍ ꞌmướng ꞌcọ dú ꞌtáng đồng dơn hăm bá ꞌváng ꞌhế tứm tén ung ꞌchưa ꞌcọ cả ꞌí Nhung ꞌmáng ꞌhế đảy ung phăn đê ꞌpéng ꞌhính ơ. Sới sới, ải hák ꞌnị dú ꞌnớ đung quảng ꞌlẹo đo ꞌnhính ꞌnung ơi, ꞌpi ꞌnắng tản săng sính é đảy so dống báu pắn đi ꞌpéng hák ꞌcọ ꞌnọ. Thông ꞌlẹo ꞌnhính ꞌnung ꞌmáng ꞌhế đảy pú đé pên ꞌsứ ꞌpi chắng tản đa ꞌtố tiên đa ꞌchu khót pên ꞌmuôn ꞌmá ꞌcợn đê. Ải ꞌcọ ꞌchuôn hua chaư té ꞌcứ lai chảu ꞌnọ ꞌmá tham dúng ꞌtáng ꞌdệt ꞌchưa. ꞌNọng ꞌcọ báu ꞌhế đảy pú nẳng đáu ꞌhưa pên pá ché phê ꞌmự đa đê ải ơ. Sính ꞌtẹ đa lo ải a, ải hák ꞌnị đung quảng đo đảy ꞌcốn tu ꞌmá mết đo đê. Ải ơi, ꞌmứng ꞌcọ hảư đê tả lai đê báu hên hả rón tham thỏi ꞌcọ đa đê ải a, ꞌnọng báu doi ꞌdệt dươn pá têng pú ché phê háng ải ꞌva ꞌcọ lả ơ, ꞌnhính ꞌnung ꞌcọ báu ꞌmí ꞌnghế ꞌdệt kin ế ꞌngớn đảy ꞌchưa. ꞌPi pá ổ hăn hiẻo ꞌva điêu ꞌnhính ꞌnung báu tóp khan ꞌquám ꞌcọ ꞌchí ꞌmen đa ꞌquá ꞌna lả ꞌnhính a ꞌluống ꞌmá hua chaư ꞌnhính a. ꞌPéng hák ꞌmuôn đam đa lo ꞌmuôn ꞌsứa ꞌlẹo đo hák ư sai ꞌnén ải đô. ꞌHế ꞌva ꞌchí so khảu pú ꞌchưa cả bản đăm sắm ꞌhịn ꞌquá ải ꞌva ꞌna, ải a ꞌcọ ꞌna chiêm suôn khảu. Đa ꞌchí ók ꞌmá ꞌnị ꞌchí hảư ꞌmắn pên thướt ꞌsịn ꞌquá ꞌpi chắng đướt đảy thả ꞌnọng ꞌnhính ꞌnung đin ꞌquá ải ꞌnị ꞌna ải ơ. Sính đo đa, sính đo sai ꞌnén ải đô. ꞌMá báu ꞌchư ꞌí ꞌnung ꞌmứng dú ꞌtáng ꞌnung yạp ꞌtẹ ꞌí ꞌnung báu ꞌhụ păn ꞌtẹ lo ải ꞌsớ ꞌcọ ꞌnị ꞌnhính ꞌnung ꞌnị báu ꞌmí bản ꞌTáy đa hén khỏ dú ꞌtáng ꞌhướn hang. ꞌPi ꞌmứng chắng hang khả ꞌchái tham thí lai ꞌluống ꞌcợn đê đa ꞌnhính a hua chaư ꞌnhính ơ. ꞌPi é đảy lo ải ꞌnọng so sính ꞌnị ꞌnọng hák ư, ꞌpi é ꞌu, ꞌpi ải ꞌnọng so ꞌnọng ꞌnị. Báu ꞌchư ꞌhế dú ꞌtáng ꞌnung thôn ꞌnị, ꞌnung yạp ꞌnị chắng ꞌmí ꞌchưa khảu pú ꞌmá dại ꞌtẹ lo ải ꞌsớ ꞌnọ. Chắng ꞌmí pá tô đuang ꞌme ꞌpi tô ꞌmạo chắng ꞌmá phốc hảư ꞌpi ꞌnọng hảư ꞌchoi ꞌhéng dưn ꞌtẹ hăn lo ải ơ. ꞌMá đảy ꞌnhính ꞌnọk ꞌcợn đê sương kiêu ꞌmá ꞌcợn đé ꞌhặc ꞌchu ꞌchái ꞌnọ. Khảu ꞌpú ꞌnị ꞌpi ꞌla, ꞌlạ ꞌchí au ꞌmứa sáư ꞌná ꞌsái ꞌhí ꞌna, ải ới. Khảu ꞌTan đảy ải ꞌcọ ꞌchí au ꞌmứa sáư ꞌná ꞌcọ san, ꞌva ꞌhế ꞌpi ꞌhá đảy ꞌdệt ꞌván ꞌnhính ꞌcọ ꞌchí ꞌtố sư báu dăm sáư ải, ải a. ꞌMí ꞌhướn khảu dú ꞌcứ cang ꞌmướng ꞌquái thỉ, ꞌchư ꞌnặn đé ꞌpi đính tảu cai ꞌhứa ꞌpi ꞌla, ꞌcoi đính ꞌmứa au ꞌtẹ ꞌnớ ải ới. Sín ꞌtẹ ꞌla, ꞌlạ ꞌpi ới, ꞌluống ꞌmá ꞌhọt chaư ải ꞌlọt ꞌnọ. Sai ꞌpéng đảy lai ꞌná kỉ tứn đé ải ới, hák ꞌva khảu ꞌpú ꞌnị ꞌmứa sáư ꞌná đốc ꞌlẹo đan, đỏ ꞌvắn báu phái, báu phái ꞌsứ đé ꞌnọ. Khảu đaư ꞌmứa sáư ꞌná ải, ꞌmắn ꞌchí báu ꞌchăn đi ꞌla ꞌsứ đé, khảu ꞌpú ꞌtáng bản ꞌnị ꞌmắn báu ꞌchăn đi ꞌsứa ꞌchí ꞌva ꞌsứ đé, ải ới. Báu ꞌva ꞌnị đa, đỏ ải a, ꞌhặc ꞌchu ꞌcoi béng păn, ꞌphớn ꞌnị siêng ải ꞌcoi béng păn in. ꞌNị ꞌnớ, ꞌchu ꞌhặc ꞌnớ ꞌla, đỏ sum siêng ꞌmá chaư đỏ ải ꞌva ꞌna. Ê, ꞌmí ꞌhướn khảu hẳn đai ꞌtáng thỉ, ꞌchư ꞌnặn đé ải ới, ꞌmứng ꞌcoi ꞌmá ứn in đom bản ꞌcoi tham khảu ꞌnắm au ꞌsứ ꞌnị, hák ꞌva ꞌpớn điêng ꞌnhính ꞌtẹ dú ꞌchiếng đông ꞌcọ báu ꞌmí hăng khả ải păn hảư. Hák ꞌva ꞌná ꞌnọng đa ꞌcọ báu ꞌmí khảu ꞌTan đảy hăng ải ꞌva ꞌcọ đa ải ới, ꞌná ꞌsái ꞌnọng ꞌcọ sáư khảu sẻ báu ꞌmí hảư păn ꞌtẹ, ải ꞌmắn ꞌcọ ꞌnhá chốm ꞌchí ꞌcháng ꞌnớ ꞌhua ꞌcọ ꞌnhính ơ. Sín ꞌtẹ ꞌla, đỏ ꞌhặc ới, ꞌluống ꞌlượt ta đảy ải ꞌlọt ꞌnọ. Hák ꞌva hên khảu ꞌTan ón ꞌtẹ hên dú ꞌcứ ꞌmướng ải ꞌla đé ải ꞌsứ, hên khảu ꞌTan đảy ꞌtẹ dú ꞌcứ ꞌná bản ải ꞌnặn đé, sau lăng khửn ꞌtoi ꞌmáng đa thum thướt ꞌnọng đảy ꞌnặn ꞌna ải ới. Báu ꞌva ꞌnị đa, đỏ ải a, bun păn ải đô. Khảu ꞌTan ải hom dú ꞌcứ ꞌmướng đi đa, đa đé khảu ꞌpú ꞌchưa kin ón kin ꞌmắn ꞌnặn dú ꞌcứ ꞌtáng ꞌmáng lai chảu ꞌmứng đé, ꞌmứng chắng hảư au ꞌquám đắc bản ꞌmá tham ꞌnhung ꞌnhính lai thỏi ꞌcợn đé ải ới. Báu ꞌva đa ꞌquá kiẻo ꞌchu ꞌquá lăng ꞌtướt ꞌquám siêng ải ꞌquá. Hák ꞌva ꞌcốn ꞌnọi chỏi chắng hảư ꞌmá chang ꞌpá đắc lai ꞌluống ꞌcợn đé hák, hák ꞌva ꞌquám đắc ꞌnị ꞌpi ꞌla ꞌmứng a, phaư păn đé ải a ꞌnọ. ꞌLuống bản đắc ꞌtái bản doi ꞌnị phaư khả ꞌpi ꞌnọng ải ꞌsứ ꞌmá ꞌchá đé hák ải ới. Báu ꞌva ꞌnị đa, đỏ ải a, bun păn ải a ꞌnọ. Hák ꞌva hên ꞌquám đắc ꞌtẹ, hên ꞌtọ ải seng sau đa đé, ꞌmí ê lai bản ꞌná ꞌchái ꞌsứ, ꞌquám bản ꞌtẹ ꞌhế ꞌva ải bua sau doi khắp hên đa đé, ꞌpéng ꞌhặc ới ꞌmá ꞌmen chốm ꞌhặp nẳng pang ơi, ꞌmá ꞌmen ải ꞌsứ hưn ꞌsứa ꞌmá hên đé, khảu ꞌnê ꞌnhính ơ. Báu ꞌva ꞌquám kiẻo ꞌchu ꞌquá sai ꞌnén ải ꞌquá. ꞌQuám đắc ꞌnị chắng hảư ꞌmá mẳn đa ꞌcớng sai ꞌtóng ꞌmá ꞌcợn đé ải ꞌsứ, pên khong khăn phản pay tua ꞌmướng đin bản, ꞌcọ ꞌchí ꞌmen ꞌmứng ꞌnị đa ꞌquá khót pát tản ꞌtố tiên pên ao đi ꞌsứa ꞌnị ꞌna. Pên ꞌquám ꞌchưa phản pay tua ꞌmướng đin ꞌnặm, pay tốc căm ꞌcứ hán đin đao ꞌcọ ꞌmen ꞌmứng lo, khảu ꞌnê ꞌnhính ơ. Sai ꞌpéng ꞌhứ hák chang pá bản, đa đứa ta cuông tông ꞌmá đắc ꞌquám bun păn ải ꞌquá. Ôi, phản tua phủng tua công đa ꞌtếng mết ꞌmướng ꞌnặm, ao a căm đai phường tham khảu ꞌcọ ꞌchí ꞌmen ꞌmứng ꞌnị đa ꞌquá ải ꞌsứ, ꞌtiếng tua tông phén pưn ꞌmướng ꞌlum ꞌchiếng cang ꞌháu ꞌnị đa đa ꞌnhính ꞌhua chaư ꞌnhính ơ. Sín ꞌtẹ đa ai ꞌnớ, bun ꞌpắn ai ꞌnớ. ꞌQuám khắp đi, chắng hê báu hên ai bón đi ꞌmá chảu ꞌtoi ꞌmứng ꞌhịn đé, chắng hê báu hên ao seng ao bua đính ꞌchuốn ꞌtoi đa. Sín đé sau pứ tản cắp ꞌnọng ꞌnhính ꞌnhung đin ꞌquái ꞌlẹo ꞌquá ai ꞌnớ. Hên ai ꞌsứ chảu ꞌcốn điêu tảu, póng thôi ꞌcốn đé ꞌmứng tảu, dăm ꞌnọng ꞌmí ꞌviạk săng ꞌhứ é đê ai ơ. Sín ꞌtẹ đa ai ꞌnớ, bun ꞌpắn ai đa. ꞌMứng báu ꞌmí ꞌviạk hăng ꞌviạk ꞌhướn ꞌcan dảo, ꞌmứng pay sáo puống in đếc ꞌnọi pay sáo tham quan đá ꞌquá, pay đép pun đép pàn đứa đé ta kiẻo, pay ủ hăn hiẻo sáư ꞌván khửn ꞌviạk ꞌnớ văng thôi ai ơ. Chắng ꞌtú ꞌnua kéng chaư ꞌvinh bón ai ꞌmom khửn đé hák ꞌchu ꞌchái ꞌnớ chaư điêu ꞌnọ. ꞌMá ꞌtưa ꞌnớ ꞌtẹ chắng ꞌcoi thả sau é ai ꞌsứ, ꞌmá ꞌtưa ꞌnớ ꞌtưa ꞌmá ꞌcoi chiếng ꞌchưa au căn ꞌmá ꞌnớ kiẻo ꞌchu ꞌluống ꞌmặc í hên ꞌnhính ơ. Sín đa đa, sín ꞌnọ sai ꞌnén ꞌpi đa. ꞌQuám đắc ꞌnị sau hák chắng ꞌmá păn hảư ꞌháu ꞌtẹ đa ꞌchái ꞌsứ, ꞌquám păn sau đính ꞌchuốn au ꞌmá hảư. Sín ꞌnị sau ꞌmá ꞌtan tỉnh sáư lả ꞌnhung ꞌnọng tẳng ꞌchí ꞌchưn pên ꞌcốn ók ꞌnị, ꞌlẹo phén đin ꞌmôn báu ꞌmí phaư ꞌmới ai sau đảy. ꞌMưa ꞌnị ꞌcốn khắp doi chắp ꞌhéng chắng ꞌhéng ꞌmá dú lai chảu mết ꞌhịn ê kiẻo ꞌchu ꞌcốn ꞌmá ꞌhua chaư ꞌnhính ơ. Sín ꞌtẹ đa ai ơi, chong chaư ai ꞌnọ. Hăn ê đa đa ai ꞌnớ ꞌnén ꞌminh sai chaư ai ơ. ꞌMá ꞌmuôn ꞌnị đa ꞌnhính ơ, khảu ꞌnị ꞌnhính ơ. Ôi, ꞌchu đa ơi, ꞌcốn ꞌmặc ới ta đảy đa ai ꞌquá ꞌpi ꞌcọ é đảy. Lo ꞌchưa pú dông ai ꞌnóng ꞌmá so sín ꞌnị, hák ꞌnị ꞌpi é đảy ꞌchưa cà phê ꞌpi ai ꞌnóng ꞌmá so ꞌnọng. Hăn ꞌva ꞌpi é đảy ꞌchưa dông đa ꞌcọ ꞌmạy ꞌmá cả tẻn bông sín đa, hák ꞌva ꞌpéng khăn săng đa ꞌmặc chắng báu hảư. Báu khe ꞌpi dú căm phái pưn đa hén ế đi ꞌsứa ꞌhính ꞌquá kiẻo kin ới ta đảy ai ơ. Sín ꞌtẹ đa ꞌpi pák khẻng. Ôi. Báu khe ai au ꞌquám ꞌdứa đa pák cảu đưm ꞌsứa ꞌmá pong ꞌmá khắp sáư đa. Lo ꞌnhung ꞌnọng khẻng ꞌnọi ꞌtố pay sín ꞌquá ꞌcứ ꞌpéng ꞌhặc ꞌnọ. Hăn ꞌva ꞌnhính a ꞌnhính ơ, ta ꞌsứ ai ꞌmứng ꞌcọ đảy kin dó ꞌnuôm phúc bun ꞌluống ꞌnị, hák ꞌnị ta dăm báu dăm đa phén ꞌmướng ꞌchí ꞌhụ. ꞌViạk ꞌnéo in pên ꞌchu ꞌTáy ꞌpươn ꞌchí hên ꞌháu mết điêu đo đa. Ai ơi, ꞌluống đaư pên báu pên dú ꞌnớ chaư chảu. Hăn ꞌva ching báu hảư đo ꞌpươn báu ꞌsáư tiếng phướng ꞌmướng ꞌnị ꞌnọng đa. Ai ꞌnớ chaư điêu đa ai ơ. Sương ꞌnị đa ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌpéng ꞌva ai ꞌmứng ꞌmặc ꞌpéng đo sính điêu tảu, ꞌtáng điêu ꞌcọ chớp ꞌnị ꞌnọng đa. Ai ơi, ꞌva sau đính tảu ꞌchoi ꞌchu dan cướp chính au ꞌnị ai ꞌva ꞌna. Hák ꞌva báu ꞌchư ꞌnị đa. Ai ơi, ai bua kéng ai bón năm so sín ꞌtứ đa seng khổ ꞌcốn chăn sung hí ꞌtẹ ꞌna. Hăn ꞌva sau ꞌcọ sương ꞌnhính ꞌnhung ꞌhứ ꞌtáng cay é tó ꞌnhé ꞌhua ꞌtọa sín đo báu ꞌchư ꞌchí dé đa. Lo ꞌnhung ꞌhụ chang khắp bái băn. Hăn ꞌva báu ꞌchí ꞌpéng khó khăn báu ꞌmá ꞌhọt ꞌhướn quê căm báu ꞌmá nhẳn Ôi, ꞌchu ải ꞌquá, ꞌva ꞌmặc ải ꞌtẹ ꞌéng ꞌlụk nả, é ꞌnọng ꞌhặc ꞌlế ꞌva ꞌmặc đa, ꞌnọng ꞌcọ ꞌéng ꞌlụk sương, é ꞌlụk ꞌchu ải ꞌquá, bun ꞌpắn ải ꞌquá. Khong ꞌhéng ải pham, phái phường, phái ꞌmướng ꞌmá tảu, ꞌnọng đảy hák khong ꞌhéng pê dú căm, khó ꞌphạ ꞌtáng ꞌmáng lai chảu ꞌmá ꞌnặn ꞌna. Ta ꞌsứ đo chaư, ải saư ꞌcứn páu ꞌcứn đảy hák, ꞌchí ꞌmá ꞌlạu saư hảư, phung ꞌna ꞌchí ꞌdệt ꞌsứ pên đe bun ꞌpắn ải ꞌnớ. ꞌChí ꞌcứn săng ꞌna, ꞌmá đảy ải ơi, ꞌnọng ꞌcọ hák ta, sa ꞌván bók ꞌmá ꞌmứa sa ꞌnặn. Khay ꞌnị ꞌnọng ꞌhặc đa, đo ꞌquán ꞌmặc ꞌcúm ꞌmặc hua chaư, ải ꞌquá, bun ꞌpắn ải ꞌquá. Hăn ꞌva ꞌpéng chắng ꞌva đo ꞌquá, ꞌchí ꞌphạ săng hảư, pê tăng ta, é ꞌva đảy ꞌnhính ơi sai đen pê ꞌnị. Hăn ꞌva khay ꞌnị ꞌchí ꞌphạ săng hảư ải ꞌtáng nả, é ꞌmá đảy ꞌchu ꞌhặc ới bun ꞌpắn ải a, ꞌchí ꞌphạ khót pá tăn, chả báu hảư lỏ pi đa, ꞌmá sáư bang ꞌTáy a ꞌsứ ꞌquá ꞌnọ. Hăn ꞌva ꞌnhính ới ꞌchí ꞌphạ ꞌvạy pay hảư, ꞌnọ đảy ꞌcốn sôm sương hên ꞌquá, ꞌchí ꞌphạ hún eng ꞌvạy hảư pi đa, ꞌmá ngắm ꞌlẹng đu a ꞌsứ đé ꞌchu chăn ới ta đảy ải đu ꞌnọ. Hăn ꞌva ải ꞌlọ sương ꞌnhính ꞌnị, báu ꞌchư sương ꞌnọi, té lỏ báu ꞌnhính ới, ꞌmự pi khék ꞌhọi, ôn ong báu póng kinh nhảy, ꞌsịn ꞌnị ꞌháu ꞌmá đảy ꞌtán chẻo căn cứ pá cay thùng, dú ꞌtáng phướng căm. Pi ꞌnăng nhẳn, đo ꞌtú ꞌnọng hảư ế lai, bái ꞌsịn ꞌnị ꞌchu ꞌhặc ꞌnị, hák ꞌva sương ꞌcọ ải ꞌmứng pêng pay, ꞌdương ꞌsứa đo ꞌtú ꞌvẹ. Ải ꞌmứng dan kẻ bá lai ꞌnọng đa, sương ta hún ꞌcứn ꞌsịn ꞌnọ ꞌnọng đa, pi ới ta đảy ải ơ. Ôi, báu ꞌmí đa, đo báu ꞌmí ꞌnị ải a ơ. Ôi, ꞌnhính ới ꞌnọng ơi, ta ꞌsứ té căm ứn ꞌpéng ꞌmứng đo cáo sương, pi ải bang ba ꞌvén ꞌdội, ꞌsịn ꞌnạ ꞌchu ꞌhặc ꞌva ꞌviạk khắp ꞌhọi. Đo hiến hú hiến đắc hưn, ꞌsứa ải phóng ải bua ꞌsịn ꞌquá ꞌnọng ꞌhặc ꞌva bun ꞌpắn ải ꞌquá. Hák ꞌva báu ꞌchư ꞌnị đa, ải ơi, ải ꞌnưng báu, đao pét tu tún ꞌnọ, ún ꞌchu a chaư điêu ải ơ. ꞌChí ꞌnhính pá kheng, ba đa ꞌtố khót Ôi, đảy ꞌpắn ꞌcốn hư, báu khe cáo sương, ꞌtáng lai chảu ải ꞌmứng ꞌvén ꞌlội, ꞌsịn ꞌquá ꞌchu phủ. Lỏ lếc ꞌnọi sau cá ꞌháu khắp chả, ꞌvạy hên ꞌquá ꞌnọng đa, ải ꞌquá bun ꞌpắn ải ꞌquá. Chính bảy, chính tám, hú khắp mết. Hả ꞌva ꞌnhính ới báu ꞌto ꞌTáy ꞌtáng phướng, ꞌnọng ꞌpéng ꞌvén khăn, chả ꞌchư mẳn, đo phướng ꞌnị ꞌtáng phái đin ꞌquá ꞌnị đo sai chả ải ơ. Ôi, ta ꞌchí ꞌtố ꞌluống đaư, pi ải hák ꞌdội. Ôi, ꞌcốn ꞌmặc đa, đo thứ sai ta ải ꞌnớ, ꞌmự đa ải ꞌmứng cá é hả, phái ꞌtáng phướng căm. Pi é nhẳn ꞌmặc ꞌnọng ải ꞌnăng bang ꞌmá ꞌcốn điêu ꞌsịn ꞌnọ ꞌnọng ơi. Báu ꞌmá ꞌsứ sau hên ꞌpéng đón khảu, ꞌmá ꞌchính sửa điêu ải ꞌmứng ꞌchí đảy pá tản ꞌsứa đa, ꞌnhung ꞌnọng ꞌmá dú kém chả ải đé sai sương ải ơ. ꞌQuám pá tản, chắng hảư ꞌmá ôi, ꞌcọ ꞌnị ải ꞌnị ꞌquám đi đa, sai ꞌpéng ꞌcọ ꞌmặc ꞌcốn ꞌnhính ới, ꞌquám đắc té pi đa báu lai. Khảu ꞌnưng dai pay hảư sai ꞌpéng tản, sứp ꞌmá ꞌnớ ꞌmự đa, ꞌchí hú khăn sứp cáu lăng ꞌháu ꞌnớ kiêu, chuối saư điêu ải ơ. Ôi, ꞌmá sương ꞌcọ ꞌnị đa, ꞌnhính a, khỏ ꞌnị